No mero ye nye. Stop it. Okay. Ekwe mwe po for that matter. Pame wa wa saga otu. Ne kwe mu. Lawa. Wa lawa. Iye nora wa lawa. Wa lawa. Wa lawa. Wa mwe blessing we lawa ne kwe mu. E no ma ene pe ne we yo mu. When you are very sipisi yo him ye pisho. Uma fie mo lawa. Ufeni mwe ko lawa. Tu sakame no logo. Taba no pio na tu lamo. No eh. Inowe. Papa no pio no na tue la moku. No eh. Oyi mi seku. Efishi mi we ya pe. Efishi hi oyi mi we. Iseki mi we ni ya ni ya mi mi tare pe ya ye. Ni ya re na she na. Te kinu wa na ho kwa be. Social media ogi vi eto. Emi na unihi. Ah, iya bere si pisi ye wen shinya ve wen rinya, e pisi wen shinya ve rinya. Iya ya we profile picture ya. Uma vie mo lawa, we ni mwe ko lawa. Tu sakane no logo. No eh. Tu sakane no logo. No eh. Iya kume kwa to kume kwa la bebe ni we sakana with a call ye me. E try bu e, tori aka. Wa lawa. Wa lawa. Okay. Pasi we hia. Okay. No rago. Okay. Wa un ro pa we ke no vi e si. Sisano. Ko do se we. Oh. E wo kwe kia. Ovi yo pa e 30 men. Oh God. Wetin you? Wetin you? Wa we no she. Iye go go. Go go mo. Ube na me guma ho. Wa biene, I know say you get stress now. Yes now. Iya woman, wa biene. They don't love in your saga. Udo, you go put her for their body. How many people you put for their body? Woto, woto. You born? How many people? Hypocrisy kill all of you. How many people you put it for their body? Woto, woto. How many? Ah, woto. Woto, woto. Sakun wa wa opumpe. Sorry for the ones that don't understand what I'm saying, okay? This is very important. I'm sorry, all right? This is very important. You understand, this is very important. Enik. All this enik. This is very important. So, they put crowd. They put crowd. You take craze. Okay. You take craze. You put crowd with your belly. Okay. You put crowd with your belly. Telling me what to do. Usakamo boya. Okay. Usakamo boya. No, my sister. Ever so boya. Okay. Ah, wa mi e ba boy. Ugu me wo go me nu wo go e. Okay. An gbogbo gan. Gbogbo gan gidi gan. An nu e be. Okay. Bedo ni togo. Upe na so togo ro. Ah. Opo na ma mi ne gbe. We gun an. No po ne re. Ọba méjì. Epo na mi. Jesus. Wa put crowd. Easy, why you beat this man like this? Wa put crowd sẹ. 6.1. Put crowd sẹ. Okay. Put crowd sẹ. Okay. Crowd ni mẹ pull rẹ social media na. No pull am. Who put crowd? Nobody. Nobody don pull am. But that's some kind of live video. Crowd. But I think put am for people to go to the live video. They want try. Be your own personal hyper. Ridiculous. Ah, Tamama, don't wear this. You're naked. You're this. You're that. You're that. A page you why the so talk boy. A page you why the so talk boy. Why report it boy? Why report it boy? Use tissue. Kora go dey wash plate. Only plate she dey wash with her belle. Yeah. You were born twins. Which content you use am create? If I boil lawe. Beautiful. That's a good question. That's a good question. That's a good question. A content is a content. That's a very good question. Yes, one year BCD never 5 months. May they get five, six, I don't know. Again, Otemina, we told we. What is it? 5 months, yes, one year BCD there. Otemena, oh. I fear not fear you. Why you get your big money? Yes, one thing. No be na. Well, in here we go ni. You take inik ne. I trust you. Easy no ga. Pero we yen we ko ni. Ho we yen take inik. Oh, what's the talk? Daddy, how are you doing? How was work today? We are case 2 months. But I'm going to office now. Then go from 2 months, you ask one winner from house. God. Hey God, UK that say nothing dey treat you the far side. I no understand o. Yeah, I tried to be UK kiri, they don't know be UK so that we have 5 months or TBCD. Opono ma mioke nekpe no ponere. But no pity for me set ya create content. Ugbe Ekora go dey wash so saka na ya ne ge Kora. Una ya ne ge Kora me ni no logo. That's why ya yo da fe Kora we boy. Apu me ade club we ya na mi. That ye club in Nigeria they to gwale po here. Okpe no ye we yo wa ma se. But tiena ve. Wa ma mori di ma pe ko. Wa subscribe yo wa to. Apin yo very. Daddy, I need water. Oh, thank you. I don't even need to tell you. Yan kita ni mo gene. Yan kita we I need water ni mo juice gene. Oh, dare. Oh, I will say one. Yo ho. Can I tell her that will not that for me supply any? Oh. Do one will be a ton that for me. Oh, pepe me. What's it? Ah, me, yeah, me. Oh, pepper. Ni we move up. Pepper dem. Bua mi e. Ekora to boy leva. Ile ton. Aya me ke kara ile ton. Bagbe me benjo da for me ro toto. Aga never buy 10 years ago. Even to more prepare the 2022. Oh, God. Wana mi akoto. Oh, my God, Amari, Baba. Akoto Amari. Iju gbe we ka bi na. Ni wo so ma fara ko baba uwe. Ekora. Wa mi ka gbon re kun Kora. We wa be Kora la wa be wa gbon. Wa mi ka gbon re kun e. E to ba no 24/7. We mi egusi wo boy de. Be ni ye ki ye to fi we ye. Ekora no mare bo fi e to we ye. Gunu eni, gunu eni, gunu eni. Wa yan wa saga saga. Gunu eni wa si yo ba, I don't ba mi we wa de ye ke bi fi to we ye. Ni o je ye ke fi we ye. E so na da wa ni express. E try gbe mu yun. My sister will forget that story. Una un ta shane. Eh, oga ti wa ba wa we no ri un re na se wu se so ene. Ave ni kwe mu ne we yo wo. Ari yo kwe ba kun. Abola wa be. 7,000 views. Just plate wey she dey wash o, because of belle. Wa yo kwe. Just plate Kora dey wash, 7,000 view, 8,000. She deceived you before pregnancy. She went to America Got Talent. Ayeri gbamu eye nora. Doria kanu tota. Na we sagana. Doria ga. They no get tepa. We no tepa. We no tepa. But we Yes, even ye lora won ya. Come on, body. Come on, body. Come on, body. Saka ya logo we na. Oh, God. Eye kara. Di mo kola jame de yo. 6.1. Uri yo hoya. No. Uri yo hoya. We no be fear for me ya pull a crowd. Wa to kun me kun. Okay. Saka mo logo we. Okay. Ya ni omi me lati akeka. E crowd ni apu. We la re tete no bie yi. 5 years plus omi me she na de pe no mu e. Ni bie ye yu hun pe ti ri wupo. Ni bie. 5 years plus omi me she na. August the year no kan pa 6 years. La re iba po mu wa o. Owo je yuwe gbigbe aga. Kasi ma sono. Iye bi e. Wa na yo pe to ya gepo ni pe ma oho. Iba po la we pe. Na na mi o pe ari we yo. O saka mo logo we. Oh God. O saka mo logo we. Pe ari we yo wa. Ah. Wa korua. Kere kere. People wan go watch. Dem wan go know as the belle dey. Dem wan go know wetin she dey do at that moment with the pregnancy. Why you no use your own create content? Wetin woman you ever create a content? No Allah janu do beke wa poru. Ah, sisi me ma seti we, kwe mwe ko ni anu to we fo. Mwe ko ori edion. Umu pe wa gun. We ko agun. To avesi me. You are trying to teach your teacher. Iba po mu wa o. Oh, you are trying to teach your teacher. Jesus Christ. Emi tan. You are trying to Yo teach. Ya te no da ya je no je. We ke te no ta ya shene shene pe fien fa we. Okay. Create a content, pull a crowd. Okay. We content, pre-recorded content with your twins. No post e ye YouTube. E we mu. Ema ni me vien, o me ya la live video every day, sano, sano, sano. O me vien va social media. Omo emi e. Ah, how clever and intelligent they are. Create a content with your own children first. Okay, to kume. Mommy, wetin? Go away. Wey dey for, wey dey for. Iye twist no re, ebega mo. Bono ma me ne pe no bonere. You get page. Iye twist no re, ebega mo. I slay with the children. Pregnancy. Oh my God. I slay with pregnancy. Why you no slay with your own pregnancy? Why you dey hide for e no get back dey do saga? Okay. Eh? Lade, ela video presenter we him we lage no get do afiupe. Usu hungo wewe. Ah, usu hungo wewe. Mene platform me. Eke mi no kone tale platform me. Ogo me no. E ogo ta for me. E platform me no mori agago me no mo isha egbe platform me. But ogu wewe ga asu hungo wewe. They no get we saga. Go away. Nja wa do gwo ma kan wa ya me kie. Na live video. Eka lewe, mami dey. A doctor. Mami dey. No ma ti treat se be. If your money, dama we no rama. I know you. Lare egun me tewe pupu ye ko wa ko me ni wa pupu ye ke we baba no ko onyo wa onyo ko me na o wa fiti we ni ni. Egun me pupu wa o. Du we ye pue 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 mu ama i pue pue. Ilu eti me. Abi ibu lu nye ho wa wo ta fun me mu ra egun me wo peti pa. Ah, du we pue pue me pue pue. Ya ne ne nege. I pue pue o. I wa me ti. Wa mi e wa pon e poli e ke ya pa no. O saka mo logo wa. Du we ile zu pue pue lele ya ke tu la se pa. Pa i tu la. Ma de we pa. E se jo pari ma e fa gbe. E high blood pressure pue. Pass me, yaga, my own warrior. Early pregnancy na warrior. Me, I dey go street, I dey get power. When I wan born, dem say me I come born in the evening. My fridge dry, I no get meat. In the morning, abi afternoon. I go carry meat. Imagine go carry me no dey carry meat. I carry ime. When ya carry meat in the slaughter. Lare, come, you look here, you take time. Do I wa send a message gume? Wa totu wa lele me we saga. We isi la wa veni ya ni kewe iye kinu shebo. E ono na nu we una eni po lati awo nu we. Ya se gbo mono re ko wo mono we me no. Iba po mu wa wa. Iba po fie kun lelu e. Omo nu me mi no hia wa gbon. Iba po fie kun lelu e. Iye ge we me onye mo kun po e ni mo pere ta. Iba po fie kun lelu e a. Iba po fie kun lelu e. Nwe mi no mono re ko ahia. Nugwe nu iviva nugwe vi oyo toba ivi ugwe ni nugwe dabie na ne gbe na mu we na de we experience ene we pregnant women. O ha du we temi ni ahia wa gbon. Ama igwe no ru we ko. O saka mo logo we. Denu mieme na ya hia we example. E ota fun me ya we example. E topic mana he topic ni yene. Ila janto we. Because you only ye be me make example. Uma seti ye no ge make example. Una you see husband. When he come out, people go say na daddy. People go say na husband. Shame on you. Ge hwe amu e. Okay. Ge hwe amu e. Ni hwe mu. Shame on you. Uma kai. O seke seke no ruoto. Uma seti dojo da fon ya giewe. You see Papa Nora, when I wan born, he no let me this, he no let me that. Una ario da fe kora na me get to ro winya. O ro winya. O da fe kora winya wina bo wa wa na wa e wa na wina. E Monica wa da fe yen wina bo wa wa we no rie proof re. Jo wina bo wa. Iwe wina bo wa he uwe bedi, because u sema kon su wa. Wa ame laptop, you can work anywhere. Uwe plane o, inside plane o, in car park o, inside your car o, you can work anywhere when you work from home, so long you do your job nicely. Eh, Kora husband na doctor. All of them dey call. Kora tete. Eh, Kora papa. Eh, Kora tete. Why una no come talk my own? Say my husband love me. Why una no talk am? Oh, una sister own no be genuine. She dey fake am. Na fake life. Una sister own na fake life. Wa ke kwe amu wa. Wa ke kwe Saga amu wa. Continue. Saga na rin yẹn gbé. Ọ̀rọ̀ rin yẹn gbé. Wa ke kwe amu wa. Ere na. Aye kuru na yo na kiri kiri. O ke de wa tia tia. Ọ bụ very machine na. Ma ya mashi to saga. You know that can challenge, you know. I go carry meat, me and Nora. Carry meat finish. I bath, I arrange my things. Na I go, na certain time dey go, na I go call ambulance. Dem go carry me go hospital. Na I go take born. Doctor, dem tell me say na since two days dem say make I come. Why I come come today? Na I say I dey very busy. Pregnant wey dey busy. Dey busy. Instead of her praising her husband, she dey praise. Na that one vex me. This morning I say I come do that video because yesterday I no hear that place. My daughter wake up. I tell her say she no feel well. She's baby sick, right? She say she need water. Na I say, okay, I get cup for here. You know, pregnant woman, everything's alright. I get banana for here, drink dey here. All my treats dey my side for here, sweet and nene me wa deli. Na I say, come take your small cup for there. Go drink water. That place escape me. Now when I come dey call yesterday, a person wey call me come dey talk am. Na I go listen again. I say, e matter, oye kia yo na jowa. Uma se titi adafon. Omu ibieka ye trolio lare. Why we be Edo man? Why we be Edo man? You wonder why I marry? You want igwo ekia. Ekia slave, okay, na slave of death. Igwo gwekia. Ekia ogwo gwoi. Ekia no enegbe. Kuma yo ta fon ki wa ye boya ki o ye to. No ye no mu we showa. Boso mana mu ebo ukpo no ye we showa. Boso mana mare ebo. Umami ebo. No disrespect me, don't your home way. Who do you point at? Of the Opianori where you want, who you acting at very pie? Usaka me, Ben, what they would tell me now, and why I said, who wipe me? Kora, Kora, Kora. Omega no ya fair, no ya wey my husband when I get belle, or wey Kora husband, people will say daddy, people will say good husband. Ekwe no other than the camera ye. Wow! Who round her for Kora comment section? Everybody was saying, I wish he would just touch her. I wish he make he just go dey touch her. Make he touch her. He no touch her. Up the camera, you quick, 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 a video. Order for me, ejere the camera exist. Oh, a toy who can order for me now, huh? He die your way, break my hand, baby, break hand. Yeah. Me, you for feel better. Amen. We are really, but that film all chere ya de phone is she. Wa tiempo e matter we no rewe, but mommy ya bon bon e bo bon bon e. Mommy e bo bon bon e. Te no ke san le lu water for me o mu tin le le me. O mu tin. You get the right to talk to doctor anyhow. I been wan try, eh? I dey labor, I dey call police. I say make police come arrest the doctor. Why you know who dey arrest doctor? Dem go say you be psychopath, you are crazy. Bojare no bien no na tie police no arrest the doctor. Ugwe kun abu no na bien no we she. Okay. Ah, ugwe wa de kun now. Eh, manore Jamie wa go manore UK one. My disrespected police. Eh, oh. You don't do that. Don't die to am. Who are be Jesus? Who are be Jesus? If you have a problem with the doctor, you think there's a problem. After you have a baby, you can lay complaint and then sue the hospital. No na tie police. Ugwe wa de make sense now. When dem treat me, I dey call police. I dey labor, I dey call police. I no dey call the bus now, but as I don born, why I no call the police? Make police come arrest dem, dem go ask me if my brain correct. But at that moment when I dey labor, when I wan born, I call dem, dem go even dey laugh. Dem dey laugh me. Dem say this one. They'll think say you dey craze. Dem go wan check your brain if the babies are safe with you because something is wrong with you. Because you wan born, you dey call what share no be. Eh? Lare mo tare ya. Amana je school ma mi ne mi roba. Awa we mi. Awe. We kweme BNC ve BMW ye nora. Ume BMW, ume Beyonce. Ume B1, B2, B3, BNC. Do me BNC. Eskune no gejoni, waya tota kebo. You have to. Because a woman need to be able to tamoda for we gawerenia. Otherwise, a marriage, in your marriage, you have to have sense. Then where you guana, I don't think you can hold a proper conversation with your husband or sit him down and advise him properly. This is absolutely ridiculous, everything you're saying. But nana, scheiße, this thing. Oh, scheiße. This nonsense you're saying now is scheiße. This I no know wetin dey talk. But make I born finish, make I try whether I fit try the rubbish again. You can if it's on your own right. You post laugh. You can if it's on your own right. You don't misuse police or anything or whatever it is. You do it rightly. To her, you post. Why go on social media now? Me akon ya ye wo wa social media. You go piss, dem go pack am. But make you born, make you shit, dem go pack am. Whether you dey crazy. Yeah, if you born, you no well, you shit for body. That's why people dey do care job. Dem go pack your shit. This son even come wey na near hen. They are paid for it. Okay? If you need that care, they give it to you. If you're not capable of looking after yourself, they will help you. They do. Ugwe kuana. Iyo salopa wari BIC ne. Wari BIC ne wala o. You dead. Whether you dey craze when you shit, you see me dey come back and you dead now. Wari BMW by yet Italian, a big woman. Now we sing below. A big woman, yani, Regemi. Waga BIC le liabo. Waga BIC le liabo. Wari BMW by. Ye Beyonce show. Guy le liabo. Egbe woman, yani, Regemi ne. Egbe woman, yet Italian. Waga BIC le liabo. Wala o. Again, like, waku. Okome, no palajon wetin ya evacuate ma. Ona wa de rego eri ya nene eri ya wona eri wa nene wo to a okome. Waga BNC le liyan. Ni a eni ya shebo. Egbe woman yeti kwe mani Regemi kwa. Braga kweri oyun we ya. Wa ke to evacuate me hin page meri. Mo no turn ovu ho wi wa yo. Oka de yo. Oka de yo ne. Yani Regemi ya wa fi wi ya wa na wi ya ese. You are not sick, you are pregnant, according to me. Mama Nora, be careful. I tell them, say, I'm not sick, I'm pregnant. Say, who want me? Then why you come dey talk to me if you are not sick? Why are you talking to me? Why are you talking to me? My husband phone is in use. Why are you talking to me? Why they go walk out? Why they give you no round? Sick, I'm pregnant. Wala o, why you come and they take care easy? I'm not sick. Likewise, you is egbe. Unwawa, ukwowi unwawa. But when in lawa? Sick, you are pregnant. But when in lawa, I'm not sick, I'm pregnant. But when in lawa, they call her new hey. But rawe wa ma we mama ade o mama ade o lawa lawa lawa. Okay. Me no ri kunwa. Ohia lawa. Umie new hair. Umie you exercise ya. Umie stress someone or rekoa. Etalo etalo. If you are concerned about pregnant woman or talo, lare arie new bini. Arie new bini ya rescue Ekpolieke, justice for Ekpolieke new bini and Okija market and Oba market. Justice for them. Ekpolieke ni mwe ko ni mwe kojubo. Justice for them. Okay. Ekpolieke no dafinya kweni ya leba ebu koni. Justice for them. Arie Nigeria no ya we justice for them. Any pe o honore social media can do good one. That's good. Thank you, Daddy. Yes, so my people, I greet you now with love. What already? What all right there and right away. Now, enough of all this justice for them, justice for them. If you do, what all what? It's a very short saga. But one thing I'm so happy about, well, this saga no was no just yesterday and today now. You know say no go fit put body for this saga. If you put body go burn am. Eko do afia kiri kiri. Monica with 24 bit, 24 bit, date we ya new boy we gwa. We new boy we gwa. Na die we bo. Una do ayo wion ba. Ya dugi. Ma wa eta bo seve. 24 bit. We new boy we gwa. We ga die we bo. Do ayo wion ba ya dugi. O seve. Me oni yen. Ayo ni gbe atolo mo ya tolo. Agboya ti wa lo ve vihun obo pa okada no. You understand? So ye ye we ye yo bo du ogwa ya wa ye we. When wo we do video ni gwa se do. Ayo mo na wa you ke da we inik. O gyo gyo we ge wa ge mo ni azin boyo we. You understand? Ayo ma ni ge mo we da slow poison ale ni ya. Wa we ni 24 bit ye. When ka we ta social media na kono wa ya wa te bo me. Was I one? I mean, one who one, who one. You know what they gonna one, you like one, you feel one, you like and one is perfect. But you know one, you do Z when I got correct. Eh, what do you mean? I'm not concerning. 24 bit. Kinye ke asimo just no mu you go gani. Ya mu ya ge ya mu ne ya ze inik. Ya mu no ge mu no ma ya. We no use. That's a shiny teeth. You understand? Close up. Or you don't get when we not use the close up here back on. You didn't know what. You understand? What didn't want? You know why we program wow. It's very clear. Go out, do your program, do your thing normally, the way you are doing your thing. But you see, trying to bring in a Monica, it didn't do quick video Monica no. When I'm writing your topic, message to 24 bit, yeah, it be topic color then. Then I'm going to be playing all the evidence of what you are embarking on. I will be playing it for you to hear. If you don't hear, I'm going to watch it. No watch it when back on when time reach. You understand? Anyway, not there. No, no, you boy Muria. Ne Monica yam go wa you abona. No my eh. I see where you I see your gyo or you were ruining. O my eh. Wo get as a gawe. Ogiogo no America dey you oru. I see him where you, I see him where you born. Na you my me or second. You understand? Either if you move going. When one hour I want to live 24 bit, live 24 bit because we believe 24 bit here with you, but 24 bit no dey help anybody for Benin. 24 bit dey make e cool money. E dey make e cool money. Make una dey get sense. When una dey get sense. 24 bit dey make money cash cool. E no dey help anybody. All those actors, all those legends wey dey carry dey come. You know how much all those 24 bit dey make for their head? Na free. No be they dey buy their ticket dey come. Abi they no use their mouth talk am for live video? Wagun, wagun, wagun. Won gbe pe amuwa. I greet love with love. Till then, when